ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱨᱩ᱾ ᱵᱤᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱭ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱝᱠᱤ᱾ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱷᱳᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱠᱟᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚᱭ ᱡᱩᱛᱟ᱾ ᱱᱟᱦᱮᱞ, ᱟᱬᱜᱚᱢ, ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ, ᱢᱟᱹᱪᱤ, ᱜᱟᱸᱰᱳ ᱮᱢᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱟᱨᱮ ᱩᱢᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱦᱮᱞᱮ ᱡᱩᱡᱩᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱚᱞᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱞ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱮᱞᱮ ᱡᱩᱡᱩᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱞ ᱫᱚᱭ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱩᱠᱟᱹᱭ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, "ᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱟ?" ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱨᱩᱠᱟᱹᱧ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱟ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱩᱠᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱟᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱤᱢᱟᱹᱧᱟ?" ᱩᱱᱨᱮ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, "ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮᱢ ᱤᱢᱟᱹᱧᱟ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ? ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱛᱚ?" ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱨᱩᱠᱟᱹ ᱢᱟ ᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱢᱟ᱾" ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱩᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱴᱷᱮᱢᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱠᱩᱞ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱫᱤᱱᱤ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾" ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱩᱱᱨᱮᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ, ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱞᱩᱧ ᱠᱩᱞ ᱠᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱨᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱢᱮ᱾" ᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱟᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱠᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱵᱽᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱜ ᱯᱟᱞᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾" ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱹᱭ ᱡᱚᱵᱽᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱩ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱞᱩ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ᱾" ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱞᱩᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮᱭ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱦᱟᱯᱮ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱠᱚᱨ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱴᱩᱴᱤ ᱞᱮᱜᱤᱧ᱾" ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱠᱚᱨ ᱪᱮᱬᱮ ᱵᱟᱝ ᱴᱩᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱞᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱴᱩᱴᱤ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱞᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱴᱚᱨ ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱠᱩᱞᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱫᱚᱭ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱱᱟᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟᱭ ᱪᱟᱣᱨᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱣᱨᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱹᱨᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱜᱟᱲ ᱜᱩᱯᱤᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢᱟᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱚᱰᱚᱠᱮᱱᱟ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ ᱪᱟᱣᱨᱟ ᱵᱷᱟᱣᱨᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱛᱮᱫ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱢᱟᱥᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱮ, ᱪᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱟᱹᱲᱩ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱛᱮᱫ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱢᱟᱥᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱮ, ᱪᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱛᱩᱭᱩ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱠᱤᱱ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱚᱨ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱫᱟᱠᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱟᱹᱲᱤ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱠᱤᱱ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱤᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱚᱡᱷᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱨᱟᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱜᱤ ᱧᱮᱞᱮ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱩᱲᱤ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱨᱟᱡᱟ ᱢᱚᱥᱟᱭ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾" ᱡᱩᱜᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱟᱹᱡᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱜᱤ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱞᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱩᱜᱤ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱡᱚ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱥᱮ ᱟᱢ ᱫᱤᱫᱤ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱢ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮᱭ ᱵᱮᱥᱚᱜᱼᱟᱭ᱾" ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱵᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱟᱨ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱠᱩᱞ ᱵᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹᱨᱮ ᱡᱚᱢᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱣᱨᱟ, ᱞᱮ ᱞᱮ ᱵᱷᱟᱣᱨᱟᱭ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱠᱩᱞ ᱵᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱮᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱡᱚᱡᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱥᱮ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱜᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱤᱨᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, "ᱩᱠᱩᱨ, ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱱᱟ᱾" ᱩᱱᱨᱮ ᱡᱩᱜᱤ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱞᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱢ, ᱛᱟᱦᱞᱮᱭ ᱵᱮᱥᱚᱜᱼᱟᱭ᱾" ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ ᱞᱚᱣᱟ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱠᱩᱞ ᱵᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱮᱥᱮᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱞᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱣᱨᱟ, ᱞᱮ ᱞᱮ ᱵᱷᱟᱣᱨᱟᱭ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱠᱩᱞ ᱵᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱞᱚᱣᱟ ᱡᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱡ ᱫᱤᱫᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱜᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱤᱨᱤ ᱟᱨ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱟ?" ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱦᱮᱸ, ᱫᱤᱫᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮ ᱵᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾" ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱜᱤ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟᱭ, "ᱟᱢ ᱫᱤᱫᱤ ᱵᱮᱥᱚᱜᱼᱟᱭ, ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱛᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱤᱫᱤ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱢ᱾" ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱛᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ ᱥᱤᱛᱟᱹ ᱱᱟᱞᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱚᱲ ᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱥᱟᱵ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱩᱭᱩ, ᱦᱟᱹᱲᱩ, ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱨᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱤᱫᱤᱭᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱶ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟᱭ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽ ᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨᱮ ᱛᱩᱧᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱚᱰᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱲᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱟᱹᱨᱤ, ᱦᱟᱹᱲᱩ ᱫᱚ ᱢᱩᱜᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱴᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱡ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱜᱮᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱟᱭ ᱦᱟᱨᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱢᱟᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ, ᱥᱟᱝᱠᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ᱾ ᱛᱩᱢᱟᱹᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱷᱤᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱵᱟᱥᱠᱮ᱾ ᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱩᱭᱞᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱞ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱠᱚ ᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱧ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ